Juthai rajirao. Duhala khrip bo khaja lainaidu. Dinna jilaima, jilaima, linglaima, khaja laima, bailaima, lulaima. Bede thikhala miyaha vote songyarao, deyarao, hamsi hamsi ning khrip bo delaikha. Angbo khaja phakha, hamsi ning khajakha. Deyarao, khrip bo hamsi ning debani namu khurmu giri, hamsi si, mojang si, play bani khlaihi, ang khaja lakha. Thikhabo, ebo vote songlaibaha saosi ni ang khe jajaoyarao bo dongnaikha. Bede thikhade bonsi ang khe, bonsi ang baosi vote songbaha. Rikpha jaone, daopha jaone, juru jaone, nangjaoba, nangjaoman bo grao, thikhabo ang, bonsi ang baosi ang thangpha phiyakha. Odeban khlaihi ang sgang thaoha bonsi na ang maph sailadu. Bede thikhade, ebo election ha kisa namu khurmu jathao jathao, na, thangdao phaidao jathao jathao, uli jajao, jabalai, ang siniya khrip bo jajaoba, nuba. Uli jang ang ebo vote songlaibaha, kisa mlaokhu mlaokha, therkhu therkha, ba murthai dambaikha, serba jajaonaikha, serba jajaoyanaikha. Jajaoya, seri balai ba jajaoya dongkha thikhala ang bonsi na bo maph sailadu. Bede thikhade, ang baoba, ang de, blaidosi politics ha dophaiyahi dongma. Ang ringya, girgiya, balaiya, thikhabo, blaidosi de, politics ha dophaiyahi dongma ang le nangjaodu baodu. Daning grao khe langla thiphiya, thikhabo duhala uli baohi dong. Odejang ebo vote songlaibaha ang saosi jangbo ang juru phaiyakha, saosi jangbo ang baigo phaiyahi dongba. Sumjaban thikhala ang murthai damma nangjaoba, grao khe jakhabo jayakhabo ani baothai khe rajirao ne sainthima nangjaoba. Odejang ang sere balaiyaba jangse vote songba gaba phadu thikhala, ani graothai bo baisi gede jalanglama, ani murithai khe bo, murithai bo baisi gede jalanglama. Khrip ni khlaihi janang niya. Odejang ang saosi jangbo gaba phaiyahi, dao phaiyahi, ang dini sosibo dong. Miya bo result maiba bo ang Haflong haning, ang nola Haflong haning, ang Haflong ha dongbase. Noh ni phrang miya ang baigo grongya result maiba. Saosi jangbo ang goron grongya. Deyarao jangbo. Thebo deyarao khe, deyarao so ang hamsining khaja lakha, ar khaja jini gedema CM sir bang jeni. Khrip deyarao sinima ang hamjaoma ladu, khaja lakha. Ar ule, ar bonbo so ang khaja laya bade, laolao jang jidungsa saosi vote songba deba, odeban bonbo so bo hamsining khaja lakha. Sgang la abda tho songhi phaiba deba, council habo khamba, abda jail jidung bonsi, tho duha an brain, ba anthani gejirao nangjanaidu, hero jidung, bo deban bo so ang jidung saban tara jang, hamsining khaja lakhakho, na, khaja lakhakho, dijang, ang rajirao khe, ani baothai khe ang sainthima nangjaoba, jing politics ala khrip bo baigodu. Na, vote songginyarao la bangbi, na, bangbi thikhabo, jing ili non politics, na, political ha dopha sipha jayahi dongyarao bo jing dongma nangmasi, na, jini belai khraorao, ringyarao, grigyarao, intellectual, na, officers buthu, jini retire jahi dong. Gubunsi ili non politics ha dongphukha thikhala, jini khlaihi, hamsining hamnang. Politics ha baigodu thikhala, asaba party ha ba asaba candidate jang gaba phakhabo, songkhabo, masi baisi gede jalangladu. Jing khrip grao khe politics ha baigokhala, jing khrip grao khe jing thiphiya langladu. Ode jing thikhabo rajirao khnaya jalangladu. Odebani khlaihi ang de musiniya, ang de ringya, grigya. Ya, ana musi giri. Thikhabo, dini ringyarao, grigyarao, dini khraorao, ringkhreng khraorao buthu bonsi khasaohi, khrip haphai habo, khrip nolai habo, ulining politics ha dophayahi jing dongkha thikhala, jing hamnang thi ana maoladu, asa ladu. Odehe, ebo vote songlaibaha ang mlaokhu mlaokha jakha, na, murthai dambaikha, na, jakha. Jing murthai dambaibabo, graothai jangbo ang thaisi thaigin thiba, oliba ang thiba kho, ang bo sainsi de vote songma thi thiba, na. Bode ang vote songma grao khe ang thiya, ang ni hajai gasi ni, de ang de vote song dong nang niya, thi ang rajirao ne ang khna riladu. Ang de vote songdongnang niya, hajai gasi ni, na. Politics khe habjayaba ode niya, na, songyarao khe habjayaba ode niya. Thikhabo ang jar sakhongsin grao khe, sakhongsin baothai khe ang sainsilaba, ani baophai khe ang khnarilaba, ang de musi khalibo vote de ang de songnang niya, songnang niya, odehe, lening murthai dambai phalangma, graothai thaisi thaigin lening renbai phalangma, ani baothai khe sainsibai langma, ule baophalangdu, baophalangdu, blai balai lei. Odehe ibo hathoa, mlaojang gibijang, murthai damkha, ticket khathima usankha, nisibo gejer balai jadu, khathi phrangphiya, na, khathi phrangphiya, naima la mijingdu, so ticket la khathima nangjaoya, na, ko dejang, angbo duhade nisikhe, bol jang thikhabo grao de nisikhe sanima nang, sanima khaole baodu. Judi nisi ani graothai khe jajaodu, na, ani murthai buthu khe nisi hamjaodu, thikhade, ko, dangna sona ang murthai khe nai, duha slamdu, duha slamsaidu, recording ha dong, studio ha, ko, dangna sona baigonang, na, baigonang, chobo bokhe de, ani YouTube channel dong, ani YouTube channel ni bumu de Gibisni Jidung. To, Gibisni Jidung. Ora khrip jadi mainang, era Facebook, an nuyaba si ora bo mainang. Go oraha si subscribe khlai, subscribe khlai, subscribe ba. To, ko bakhla nunang subscribe si rem tu, go oraha subscribe ba. To, subscribe si ora dong, go oraha subscribe. Subscribe ba. Uli mamang de nisi khlai ri. To, hamjaokhade. Hamjaoyakhade daglai dongla. To, nai, bo dongla. Sabo hamjaodu, thikhade uli mamang la khlaiya, na. Uli mamang de subscribe khlaiya, grao de to. Subscribe khlaiya, nisibo. Khasao hi grao de. Na, ang khasalanda, yo, an murthai thuge. Raijrao hamjao, da ko, khna da ko, angbo baolama da, uli sese angbo. Khade de, jara, murthai, raijrao ni murthai thaisi thaigin, ar khakhuri nangbo, uli baobai lamsi angbo, khaisa lamsi. Uli jang nisi, naiya hi dathao, oi button baigoma, baigoya sanani subscribe la. Yo, an, go bakhla nuyaba, subscribe si rep duda. O, murthai gdain gdain, go baigoma kha. Rajabthai gibin gibin bo, go oraha, duha bang ni subscribe hi dengla. Yandi yaona mai ya, mai ya, khnaba mai ya, thobai langlamsi. To, ode go ani bo Facebook page. Ora bo nisi follow la khlaiya sang, msi, dat jaba, khusi rao jaoba. Na, idi sin nebe ram dang bda, kicha sin, chakap sin jam si ora bo follow, like, ani page khe follow khlaiyaba, subscribe khlaiyaba, oraha, yaosi ya, na, yaosi yang, idi sin khlaiya masi. Chakap sin jalangba, si baigo bela, fre, uli saya. To, uli saya. Chakap sin jaba. Ora subscribe ha, ora follow khlaiya, like khlaiya. Tabo nisi uli mamang khlaiphiya thikhala, ang balam, aglai, nalai nalai murthai ang balam de, damsori phuma. Na, damsori phuma. Odebani, lajin naiya mlai khe, musi khinma naiya mlai khe, bo khrip subscribe ha. To, lajin naiya mlai, khinma nai, musi daba mlai khe. To, khlaiya. Follow, jaba, nisepha, na, ma age sini si bo doba, thak, dohabla, thok, dokhabla, na, sgang sgang de, pi, jari kho bo doba, daglai de uli jaya lai jadu, na, thok, thok, dosiang sina bo doba, na, uba sijing la bo doba, sasi, na, gode lai grao de, ani bo page ha, follow si rem de na, ora follow ha, ora ha, yaosiang, idi khlai never kam jadu. Chakap sin jalangba, chiksa baigola fre. Musi niya ude. Uli mamang khlaiya. Murthai khnaba bangkha nisi. Na, ilai ni murthai khakhui thiya si, nisi de abga. Najang mugungjang, jujang mugungjang, jala nai kang jabga, grain grain. Murthai jambai laba, saosi jangbo daophabai ya, saosibo longhaya, party jimanibo. Na, saosibo longhaya, kho ang jabira grain grain. Nisini murthai khakhubai laba, dambai laba. Uli mamang la khlaiya sang. Uli mamang bo khlai kha ma phiya thikhala bidi jama, na. Uli mamang subscribe haya, follow mamang khlai yao sidi, diber ma kin khinlaidu. Bu, chakap jaba kin khinlaidu, hamlai bane bo, hamlai baya da. Go dinde ang therkhu therkha ang khlaiya, bom sio ang paisikin ang bugar laphiya grao de. Paisikin kan ga phiya. Dini de khisa serious, sengkro sinang boi phaibai lama. Uli bo yada bo jala. Jadao ya, iljang vote songma jabi, diklao ang lai yabdi, therkhu therkhe jare here vote diben diben datu. Therkhu therkhe here lon kamana. Vote songma jabi ladu. Ui, arani songbo songblao, dibo diklao. Grode, dibo diklao. Dia gorilang lam vote songma. Na, haglai biglai rang thoisi thoin khamabai datu. Odebani rajrao, ang de go vote de songya, ili therkhu berkhu jabai lama, ili hato hato, na, murthai dambai lama, ili ning sereba jang sekat siobai lama. Sereba jang sekat siobai lama. Ma, cumi rasa sio lam tu kiri kiri de. Anda, cumi selam na bu, udah bawa dolar sande, udah pothor jang selama, pothor jang selama. Odebani kiri de, ini semua isi bawa dolar na yang gitu. To, gedir kopal. Chapla, chaplu. Soye, mlai berngi, borora grode. Sabera ora. Tekle ora. To, tekle, dablao. Dablao. Hamne khusi rao langba niya saisi bu, saisi bu. Sain khada bu ke sabera nang. Ho, sila le bu sain khama nang doya. Na, gudua naisai bani grode tokle sabera. Sining jagada go. Go bo de ang de nisina vote saiba jaika grode. Ang de vote de songdoya, jika bo, go, nisi ba, bo, nisi tek sabera ka neng grode, sakrep klai ka neng follow ha, thok dua ka neng grode, go, bo ning nisi ang ke vote songba, ang ke deriba jaima. To, go, bo ning ang, bo ning ang de vote songba, go, bo ning ang de dekha. Ang la dila, dibo dekha ang la. Ha. Mlai longlep longlep slaiba thaophaiya hi dongphuba grode ang jar khe baisigi de hap chin blai jaolakha. Hai! Nya mlai saisi longlep longlep slaiba thangphaiya hi dongphuba khe grode baisigi de ang bo dekha da baokha grode. Ang bo dekha da baokha. Khong ang gibun la longkha longyarao. Phai, phai, ang jang gabapha, ang jang gabapha, sero bo thikha thi. Thikha bo ang bo buske khaso sisa jaolakha mu na. Thikha bo ang thangkha thai ang bo de, thangkha thai ang bo dila, dekha, kre bo dekha. Na, ya bo grode ang baothai, ba ang baolai bo de. Dima jang mithidu. Thikha bo, bo jang thangpha khan nang na, baisi jakha thi. Na, dol sila, dol sila dong dongkho. Na, bo de jang, ai, ele jaya. Bo hamya maikha de maila the, ang de sao thi jang bo ang de longlep longlep siphaya. Chihi grode ang gathing kha, dosot chi gathing dongkho, blai dus de go, daneng daneng bo grode, longlep longlep soksama de siphaya. Chining grode ang de gathing hi dosot de dong. Na, gathing hi dong, ar ang bo khajala du ang bo, grode baisigi de ang, ang bo dekha, grode, longlep longlep siphaiya hi dongphukha, ang dekha. Ha, de, nisiba ang ne congratulation lane bo riya, no, ang bo dekha si. Ang bo dekha. Miya bo go, Haflong ha result maiba, jir khole bang go, no bising mang bai go grongya. Ha, no bising mang bai go grongya, da go, dosot chin no han no go. Ha, ta ang bo dewa sti grong la, no bo bai go grongya da grode, mlai sesi longlep longlep cha bai le ba grode, bai go grongya da grode ang, grode ang bo dekha, grode, dekha, longlep longlep cha kya ang dekha, grode, to, ko, deya ba ne grode, congratulation nisi bo repha. Cha dablao do, saya, cha kap sin jaba, ko sabera do, dablao, advance ka. Alang alang de siya ni. To, alang alang siya. Wan an silaga, to ni ran jambar laga. Juthai rajrao.